Jisu Kristo ka amian pa aro aya, sero kapyo ja pa Pinii mi empe kai pa asansa, niimpa loko mo ngunumi yala, selo alo niitim kapado pa bidu. Ho selo ngun Genesis ka chapter 37 verse 28 mi kakasa, so ludo: So when the midnight merchant came by, his brothers pulled Joseph up out of the cistern and sold him for 20 shekels of silver to the Ishmaelite who took him to the Egypt. Siika verse so niimina ngunumi luko pa miido nii luko da, Joseph ka anu aban atan momi hiima doma pa miilala la, miimpa lampa miikala la la, meo mapa momi Ishmaelite ko 20 shekel pa piu dotii. Silo ngunu kiidi apiñ kakako miyu atan, miyu tanii te aya nyama pa empe la. Uru tar dunya du, anu aban tar dunya du, kone mi hiima pa miilanja, hiima doma pa miila. Ho ngo ka huna hiima doma pa ka selo miiko biido nii, hiimi miilanja mi ngo haro lupa li. Ngunumi, anu aban hiima sejalo, heni mi anu hiima sejalo, ajin apu hiima sejalo, Pinii lidio no da abiolo, Pinii niimi ronge malo rong yangkiñ doke lo luyi. Joseph mi te miilanja anu aban hiima doma miitii, miimpa lampa miitii, hojalo pa Pinii yantii. Pinii yala momi Ishmaelite ko piu pa ken la la la, Egypt o bacha gela hara Egypt raja ka ko slave pa piu lutol atitii. Hojalo pa Pinii ka aro aya doje linii, Pinii yanje linii, momi yala la la la, Egypt o hiinii miyu kone pa yancha la la la, king ka mo hiiba pa dutii. Ngoya ganda ke miirapa ke piu ko laka ane hiim kane Pinii momi yanchatii, hiim kan kaya pa yanchatii, king ka hiiba pa dutii. Silo jalo ngo miilanja huna hiima doma pa luko tola dunya du nii, hiimi miilanja mi ngo aro lupa like. Niitampa na Joseph mi yantii nii, nunumi te hiila yangkiñ doke, hopa Pinii mi ya hentinto, Pinii mi henjeto, ngiimi miyu hiima no, ngiimi miyu aro aya mano, hiila hiila dulya yo, miilanja Pinii ko ya habla pio ade bula, Pinii ka lidio dade bula, Pinii ka icha dato, Pinii lo yangko dupa, Pinii lo aro aya doko dupa, ho molu, kamiyo, aro kapa disi gisi nyima pa mo ka anu aban atan, chabla Egypt o chankle, Joseph mi kapa biido, ho Joseph ko kia molu digo kudo dopa like, hiitampa ronge malo ronge Pinii nunumi yanko da, nunumi te mi ngo ta momi bila la la la, pida niimi ka hiima doma pa ka miinii atan, niiko aku bula, kudo dopa libuta ike. Hiitampa Pinii lo yanko to dupa. Miilanja Pinii mi hentin la henje la dasa, miyu mi hentin masa, miyu mi henje masa, ngunu Pinii mi hentin sa, Pinii mi henje sa. Miilanja mi, humi na hiima doma pa miyu atan mi biido nii, hiimi miilanja mi Pinii yangkincho, Pinii ka aro e dobo kencho. Amen.